Bôl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơmat tat, tơdrong juăt hmă tơ'bôh đơ̆ng kon bơngai jơ̆ hiơ̆k pơngơ̆t păng pơma jŏk. Mă lei, nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh krao lu bơ̆n athei chơchă păng bơnê ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong pơlong lăng. Yua kơ kiơ tơdrong bơnê ư-ang đei gĭt kăl, mă khan lăm kơplah pơmat tat? Đơ̆ng tơdrong bơnê ư-ang, lei 'Bok Kei-Dei hăm ba truh tơdrong pơklaih păng tơplih chăl arih lu bơ̆n ưh? Năr 'nâu, năr mă 18 khei 11, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dana Lovelady, kơ̆l 'bai: Bơnê ư-ang kơ Kră Yang kơplah ơh sơ'ngon. Lăm tơdrong arih, dah dôm tơdrong đei truh tơproh 'lơ̆ng, tơdrong bơnê ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei nhen thoi 'bônh đĕch. Lu bơ̆n 'bônh kơ tơlĕch nơ̆r bơnê kơ Kră Yang, dah đei tơdrong jang rai tŏk, dah bơngai lăm hnam dơnŏ đei pơklaih, dah kơplah dôm tơdrong kiơ̆ thoi chang hơmĕng. Mă lei, dah lu bơ̆n pơchah jơhngơ̆m ơh sơ'ngon lei thoi yơ? Lei lu bơ̆n oei gơh tơlĕch nơ̆r bơnê ư-ang lăm kơplah dôm kơplah ơh sơ'ngon, hiong răm, ưh kơ hơđơ̆ng păng phŏ kư̆m hăm kơplah đei bơngai nai pơm glăi ưh? Ưh kơ đunh đơ̆ng rŏng kơplah lăm hnam dơnŏ inh lôch, inh đei wơ̆t dơ̆ng hăm jơ năr krao khan, mă lei hăm jơhngơ̆m 'bĕnh kơ gleh lap. Mă lei kơplah pơih Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei păng đŏk Hri Sô 147, inh lăng 'bôh chăl 'nâu đei pơtơm blŭng a păng pơtôch hơdai hăm minh tơdrong athei: Bơnê ư-ang bĕ kơ Kră Yang. Bơngai chih pơma khan: Trŏ 'lơ̆ng tơpă, hiôk hơri bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lu bơ̆n. Hiôk dêh tơpă, trŏ hơri bơnê kơ Sư. Hri Sô 147 trong 1. Sư pơkăm khan bơnê ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei jơ̆ minh tơdrong 'lơ̆ng lăm jơhngơ̆m păng trŏ hăm Sư. Mă khan lăm anih ayơ, tơdrong bơnê ư-ang ưh kơ lăp jơ̆ pơm tơ'bôh gah 'nguaih, mă kư̆m jơ̆ tơ'bôh đơ̆ng lăm jơhngơ̆m lăng tơ gah 'Bok Kei-Dei mă lu bơ̆n bơ̆ jang. Kơplah đŏk pơtrơp gah Hri Sô 'nâu, trong 3 ăn kơ lu bơ̆n minh tơdrong wă kơ pran kơtang, wă kơ bơnê ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Yua kơ bơngai chih băt Sư jơ̆ Tơ'ngla ming pơklaih lu bơngai đei jĭ jơhngơ̆m păng pơ̆n rơka lu sư. Hri Sô 147 trong 3. Tơdrong 'nâu ăn kơ inh 'bôh minh pôm rup 'lơ̆ng tơpă gah 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla pơklaih 'bĕnh 'mêm mơnat păng hiơ̆k pơngơ̆t. Sư ưh kơ lăng hmă đĕch 'bơ̆t anăp tơdrong ơh sơ'ngon đơ̆ng lu bơ̆n, mă lei Sư mơ̆t wă pơklaih. Kră Yang 'bôh hlôh đĭ tôm tơdrong ơh sơ'ngon đơ̆ng lu bơ̆n păng kư̆m ba truh tơdrong pơklaih kơ lu bơ̆n. Inh hơ'yă kơ tơdrong mă bơngai chih Hri Sô đei 'blŏk hiơ̆k kơ dôm tơdrong ơh sơ'ngon mă kon bơngai đei tơ'bơ̆p. Mă lei tŏk bŏk dôm tơdrong ơh sơ'ngon, sư kơnhăm truh tơdrong mơsêh mơyang pơklaih truh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, păng tơdrong pơklaih noh gơh truh đơ̆ng tơdrong bơnê ư-ang. Kơdih 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla hơgăt kơ dôm yơ tŏ lu sơnglŏng, păng dan ăn hơnăn kơ đĭ đăng lu sơnglŏng, kư̆m jơ̆ Tơ'ngla hiơ̆k pơngơ̆t truh kơ jơhngơ̆m pơchah đơ̆ng lu bơ̆n. Hơri sô 147 trong 4. Sư jơ̆ 'Bok Kei-Dei 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang, păng kư̆m yua tơdrong mơsêh mơyang noh wă pơklaih dôm kơ jơhngơ̆m pơchah păng pơ̆n hơmet dôm kơ rơka lu bơ̆n. Mưh lăp, minh 'bai hri ư-ang đei tơgŭm kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n hơtŭt 'bơm truh tơdrong pơklaih đơ̆ng Kră Yang. Dah lu bơ̆n rơih tơdrong bơnê ư-ang mă khan lăm tơdrong sơngon ơh, lu bơ̆n oei roi tơbăt khan tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư tih hloh dôm tơdrong pơmat tat bơ̆n, păng tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư jrŭ să hloh tơdrong ơh sơngon lu bơ̆n. 'Bok Kei-Dei bơ̆ jang jơ̆ kơplah buăl pơma khan: Inh đei lơ tơdrong pơchah, mă lei inh băt Tơ'ngla pơklaih kơ inh oei 'bơ̆t dâu. Yua kơ thoi noh, mă khan năr 'nâu buăl tơ'bơ̆p hăm tơdrong thoi yơ, pơmat tat truh dang yơ, lei kư̆m athei 'blŏk Kră Yang krao wơn buăl truh hăm tơdrong bơnê ư-ang. Hri bơnê bĕ kơ Kră Yang, rơih brŏ dŭng bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lu bơ̆n. Hri sô 147 trong 7. Athei ăn kơ tơdrong bơnê ư-ang năm hơdai buăl lăm trong yak năm pơklaih đơ̆ng Kră Yang, păng hơpơi kơ buăl gô hlôi mơn đei tơdrong pơklaih noh hloi lăm jơ bơnê ư-ang kơ Sư. Thoi kơdih inh đêl đei, dah jơhngơ̆m lu bơ̆n pơchah, Kră Yang gô truh wă pơklep păng pơm 'nao dơ̆ng dôm tơdrong lăm chăl arih lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ưh kơ achăng kon lăm tơdrong ơh sơngon, mă lei Ih băt păng 'bôh hơdăl dôm tơdrong kon oei tơ'bơ̆p. Kơplah kon đei tơ'bơ̆p hăm pơmat tat păng tơdrong pơlong lăng, apinh tơ'blŏk kơ kon băt wih brŏk hăm tơdrong kơkuh păng bơnê ư-ang, wă kơ kon đei Ih tơplih păng pơthim jơhngơ̆m pran. Kon lui ngeh khan Kră Yang oei bơ̆ jang lăm tôm tơdrong kơ kon wă tơgŭm kon wơ̆ 'lŏ rai hloh lăm Ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, nơ̆r Kră Yang năr 'nâu tơ'blŏk kơ lu bơ̆n khan tơdrong bơnê ư-ang ưh kơ yua kơ đơ̆ng lăm anih, mă jơ̆ tơl tơwih đơ̆ng jơhngơ̆m 'măn kơ minh 'Bok Kei-Dei 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang păng 'mêm mơnat. Mă khan lăm jơ ơh sơngon, pơchah dah gleh lap, Sư oei trŏ kơ đei bơnê ư-ang. Yua kơ trŏ kơ Sư bơih jơ̆ Tơ'ngla pơklaih păng klaih praih lu bơ̆n. Yua kơ thoi noh, lăm năr 'nâu, mă buăl oei lăm anih thoi yơ, kư̆m athei bơnê ư-ang kơ Kră Yang. Mă lăp jơ̆ minh 'bai hri, minh nơ̆r krao khan, dah minh trong nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă bơnê ư-ang kơ Sư. Dah buăl rơih bơnê ư-ang kơ Kră Yang lăm anih pơmat tat, wă khan jơ̆ buăl oei lui gơnang lăm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Kră Yang, păng băt khan Sư oei bơ̆ jang yua kơ tơdrong đei yua kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.